Chokri area. Chepa Dumuza küsü Sao Vezhü Phek area. Lü künü sü künani Dama Rume mu Melechi Vadeo. Müntujo Kapui no kompito za püsüdüme. Natu künau lü chipha Dumuza küsü Sao Vezhü Phek area vetha. Ne de sho Kapui pukhe tho, vetho zo lo he. Natu künau lü shiri chipha Dumuza küsü Sao Vezhü Phek area vede.